United Seychelles ozordi in call sa press conference pour li fer en statement lo sa skandal 50 milyon dolar Ameriken ki pe arive dan pei. Nou pe swiv de tre pros sa envestigasyon. E parey nou konnen, sa 50 milyon dolar ti en don ki UAE ti donn gouvernman Sesel an 2002, e ki dapre bann alegasyon, sa larzan in disparet. Envestigasyon, parey nou konn tre byen, pe ganny fer par Komisyon Anti-Koripsyon, en lenstitisyon endepandan ki ti ganny kree par ansyen administrasyon United Seychelles. Nou, nou tre soulaze ki finalman sa envestigasyon pe ganny konplete apre bokou lannen ki sa saga 50 milyon dolar Ameriken ti'n ganny servi konman en propagann politik. E nou swete sepandan ki sa envestigasyon i enn ki endepandan e transparan, avek bi pour anmenn en lafen avek sa skandal. La nou le fer ACCS e Zidisyer rapel ki zot endepandan, e i enportan ki zot kapab fer zot travay san okenn enterferans politik, e ki tou dimoun, san eksepsyon, ki enplike dan sa zafer i ganny en zizman zis. O pli vit posib, pei i bezwen met sa skandal deryer li pour ki nou kapab met tou nou zefor pour rezourd problenm ekonomik ki pe seryezman afekte nou pei. E sa i enkli pri lavi e 13enm mwan saler. Dokter, nou'n tann ou pe anmenn ou sipor, sipor parti US anver ou trouv finalman e vwar lazistis dan sa 50 milyon dolar. Ou'n koz lo en zizman zis o pli vit posib. E ou'n osi dir pour rezourd en pe, soulaz en pe bann problenm ekonomik, pri lavi, 13enm mwan saler. Petet kestyon, Dokter, la ki tou dimoun pe demande, akoz ki ou gouvernman, letan ti o pouvwar, konmsi pa ti met lanfaz, met lanmen lo la pour ganny li o pli vit posib parey ou pe demande? Depi 2018, Prezidan Faure ti demann en envestigasyon lo la, enkli lo COSPROH, ki in pran preski 2 an pour sa komisyon pour kapab donn en rapor Prezidan. E sa ti zis avan eleksyon Oktob 2020. So, i pa en kestyon in mank lavolonte, me plito i en prosesis ki'n pran en pe letan e ki'n kontinyen, in kontinyen apre eleksyon par nouvo gouvernman. Bonn apremidi, Dokter. Ki pozisyon United Seychelles lo sa rimer koudeta? Mon krwar sa zafer koudeta, Prezidan li menm li in vin eksplik tre kler ki sa skandal 50 milyon napa nanryen pour fer avek okenn koudeta, parey zot ti pe sirkile lo rezo sosyal ki nou, nou pe plann en koudeta. Mon krwar nou ava fer kler ankor enn fwa, e nou'n deza fer sa deklarasyon, ki United Seychelles pa krwar dan en koudeta, e United Seychelles i le dir ki pou napa ankor koudeta dan Sesel. Sa bann dimoun ki mont lo Facebook, ki vin dir tou sort keksoz, zot bezwen konpran en keksoz, ki sa bann kalite piblisite i pa bon pour nou pei. Ozordi nou annan nou Lerop ki pe vwar en logmantasyon dramatik dan ka COVID, e bokou pei Eropeen pe al fermen. Ki vedir ki pou annan bokou cancellation touris an Desanm. Donk, deza nou sitiasyon i enn ki ase difisil. E i pa bon pour nou pour annan en repitasyon parey bann pei parey Soudan, ki i parey bann repiblik bannann, kot i annan bann koudeta ki ganny fer. I malere ki sa in leve, osi malere ki annan bann serten dimoun ki pe rod latansyon, ki pe donn lenpresyon zot pou lager kont en koudeta, en koudeta ki pa egziste. Nou tande pourdir i annan serten bann manm ki ti deza dan gouvernman oparavan, petet ki pe ganny investigate dan sa zafer. Petet la ki ou, konman lider parti US, ou annan pour dir avek petet bann lezot dimoun ki'n involve dan sa disparisyon, petet ki dan ou parti, ki en manm dan ou parti aktyelman, petet ki mesaz ou annan pour anvoye la pour bann dimoun, e ou'n dir fodre ganny rezourd o pli vit posib? Mon pa pou enterfer dan sa envestigasyon. Mon konvenki ki Madanm De Silva ek son lekip i annan konpetans neseser pour zot met en lafen avek sa envestigasyon o pli vit posib. Bann dimoun, zot ti travay dan gouvernman, parey plizyer lezot dimoun ti travay dan gouvernman, Vis-Prezidan Afif, lot, lot, lot. Me sa bann dimoun, so far, napa personn ki'n en manm United Seychelles, ki swa en manm ordiner, ouswa lo son komite egzekitif nasyonal. Dokter, pour swiv lo sa ki Davis ti demann ou, ou annan okenn mesaz pour bann siporter US letan zot pe swiv sa sitiasyon? Wi, mon krwar ki i malere ki sa envestigasyon in vin en size politik. I tre malere. E nou pe dir avek Seselwa an antye ki nou siport sa demars ki pe ganny fer. Apre tou, i en demars ki'n konmanse par nou prop gouvernman. E bann siporter, nou demann zot pour reste kalm. Sitiyasyon i konpletman anba kontrol e napa rezon pour okenn panik. E ki nou bezwen vitman remet nou konsantrasyon e zefor pour sansibiliz dimoun e rezoud bann problenm ekonomik ki pe afekte nou. E sa i enkli pri lavi, pri bis e 13enm mwan saler, lavi difisil la deor. So, sa nou bezwen konsantre lo la e nou les Komisyon Anti-Koripsyon fer son travay. Dokter, ou pa krwar pour dir ou deklarasyon a sa pwen, petet i kapab ganny vwar konman enterferans politik dan sa zafer? Non, pa ditou. Okontrer, nou deklarasyon i pe montre ki United Seychelles i siport bann aksyon par bann antite endepandan. E vi ki partou zot in sey enplik United Seychelles dan tou sa bann skandal, nou le fer kler ki United Seychelles i pa involve konman en parti politik dan sa skandal. Dokter, nou'n tann osi nonm aminisyon, fizi, e petet la ankor konman lider parti US, ou annan ou plis ki 28 000 siporter e pour Seselwa an zeneral. La ki ou annan pour bann dimoun ki annan fizi avek aminisyon kot zot ki pa ankor anmennen pour rann? Ou pe demann mwan en lopinyon personnel. Ou konnen, ti annan en amnesty ki ti ganny anonse par Prezidan 2-3 mwan pase. E ti annan zis en lorganizasyon ki ti retourn fizi. E sa sete United Seychelles. Nou ti annan nou en SLR Belgium. E nou, lenformasyon ki nou annan, se sel lorganizasyon ki'n retourn sa fizi, se nou. Savedir nou napa lentansyon stok fizi pour fer nenport kwa. E vi ki annan sa amnesty, e ti annan sa amnesty, e vi ki i ilegal pour kit fizi se ou, United Seychelles konman en parti ki abide par lalwa, alor nou pe demann tou dimoun pour respekte lalwa. Tou dimoun san eksepsyon. United Seychelles, parti United Seychelles, i pe ganny akize. Mon krwar ou pe vwar serten komanter ki pe ganny deroule deor avek serten bann dimoun, ki en parti ki petet zot in toler en pe sa bann keksoz akoz zot pa'n met lanmen lo la ase vit. E ou'n dir dan ou dernyen press conference ki zot pe fer tou, US pe fer tou pour ganny sa eleksyon 2025. Eski ou pa krwar pour dir avek sa ki pe arive la, i kapab ki zot bezwen esper ankor 43 an pour ganny eleksyon dan pei? Me se zisteman akoz nou'n fer sa deklarasyon pour montre ki United Seychelles, anba mon direksyon, i pa enplike ditou dan sa bann zafer, e definitivman pa pou toler bann keksoz parey ki, si korek, pa oubliye ki i annan ongoing investigation. Alor nou pa kapab pas zizman avan ki ziz. E baze lo sa ki ziz i dir, then nou ava pran en pozisyon. Me nou travay lo teren i kontinyen. E mon krwar ki ozordi bokou dimoun i vwar nou konman en alternativ serye. E sel alternativ ki pou met en lafen avek sa sitiyasyon ekonomik serye ki pei pe pas ladan. Konman responsab parti US, ou'n osi dir, ou'n demande ki lazistis i ganny fer dan tou sa ki pe ganny fer la. Petet eski ou annan okenn dout, eski US i annan okenn dout petet ki i annan serten manboulouk petet ki pe ganny zwe? Non, non, sa i en deklarasyon zeneral. Nou pa konn detay sa envestigasyon, me i en deklarasyon zeneral kot nou swe ki tou keksoz i ganny fer byen e dapre lalwa e Konstitisyon pei. Madanm De Silva ti dir ki dan en previous interview ki Prezidan, ansyen Prezidan René, son nanm repoz an pe, ki in fer serten deklarasyon, serten keksoz. Eski parti US i okouran kwa ki Msye René in dir? Non, non, definitivman non. E parey ou konnen, Madanm De Silva li menm pa'n zanmen fer sa dokiman vin piblik. So mon pa krwar i annan en dimoun apard ki Msye René e Madanm De Silva ki konn konteni sa let. Bon, si nou napa okenn lezot kestyon, mon ava dir zot en tre gran mersi.